Ja mräkätre, kukwe kratibe bti gobran tö blite nibe, ari nemen kwekebe gwi, bren kri coronavirus COVID-19 ne ngon gaire betre ni tä gwi. Ari niere mamantre, tatatre ye, ja kise bätäte kwäkwä ñökänte jabónbe, ñaka müra tikanka ja ngwärebätä kwäri kwäri. Mä tö murare ngwane, yekräke mascarilla ye mike ja ngwärebti ane kadabti. Bren ne abro müra kri notare kwrere, ja mräkätre kwati ju damnate krörö kitira kwe. Yebätä ari ja böine, kukwe nieta gobrankwe ye, ari kain täte, ane mike ütiäte, köbö dibti bren ye rikai ta tikäntre. Toque de queda nieta ye abro, kwe ni rabare jukrö gwi, ane nire rikai jikrabare ngwarbo basare, ja rikai ngite, ane multa mikai bti. Ari monsotre nikwe ye okwä mike bti. Ari mamantre ane tatatre umbre nikwe ye okwä mike bti. Sribi ne abro tä ni jukrö kisete, ari ju ntä mike bätä, ari gobran kukwei mike ütiäte, ari nemen kwekebe gwi.